نیشنل پارٹی اور بی ایس او پجار کے شعبہ خواتین کے زیر اہتمام عالمی یوم خواتین کی مناسبت سے ڈاکٹر مالک بلوچ ہاؤس تربت میں ایک بڑے اجتماع کا انعقاد کیا گیا، جس میں سینکڑوں خواتین نے شرکت کی۔ نیشنل پارٹی کے مرکزی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ نے خواتین کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج کیچ میں خواتین کی اتنی بڑی اجتماع سماج میں مثبت تبدیلی کا پیش خیمہ ہے۔ پہلے کہا جاتا تھا کہ بلوچ پسماندہ اور جاہل قوم ہے، مگر آج ہماری بہنوں اور بیٹیوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ بلوچ کسی بھی میدان میں پیچھے نہیں ہیں۔ خواتین ہی کسی بھی تحریک میں ہر اول دستے کا کردار ادا کر سکتی ہیں۔ دنیا میں جتنے بھی انقلاب آئے ہیں، ان میں خواتین کا ایک ناقابل تردید کردار رہا ہے۔ خواتین کے اس اجتماع اور ان کے جذبے کو دیکھ کر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب نہ بلوچ کو کوئی غلام بنا سکتا ہے اور نہ ہی بلوچ کے قومی وسائل کو لوٹ سکتا ہے۔ نیشنل پارٹی کے قائد ڈاکٹر مالک بلوچ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پیشا گوشتگیں جاہلیں قومے، بدبختیں قومے، مرچی کہ ما شمارا گنداں، منی خیالا بلوچ لائقیں قومے، بلوچ بختاوریں قومے، بلوچ مرچی اے چک کہ پاد آتکگ انت، پہ جلسہ و جلوس آتکگ انت، آ روچ دور نہ انت کہ بلوچ ء را کس غلام جوڑ کت کو نہ کن، بلوچ ء را کس ایر دست کو نہ کن، بلوچ ء کسے مال ء کس پلتو نہ کن، بلوچ ء اوٹ ء کس پلتو نہ کن۔ انشاءاللہ مئے چک پاد کاہن، اے قوم ء را سنبھالن، اے مئے چک و گوہار مئے پاد کاہن، وتی راج ء را سنبھالن، وتی ڈیھ ء را سنبھالن۔ اے ڈیھ شمئے پت و پیرکی ڈیھے، اشی ء حقیں وارث شما ئے، اشی ء مال و مڈیانی وارث شمئے چک انت۔ باید انت کہ ما منظم بہ باں، یکجاہ بہ خواتین کے اجتماع سے نیشنل پارٹی کے مرکزی رہنما سینیٹر کہدہ اکرم دشتی، ضلعی صدر مشکور انور، خواتین سیکرٹری شاری ابوالحسن، بی ایس او پجار کے مرکزی سینئر وائس چیئرمین بوہیر صالح، فضل کریم سمیت خواتین کارکنوں نے بھی خطاب کیا۔ وش نیوز کیچ۔